သူင်ႇၵၼ်တင်းသဵင်ႈၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေမႃးသွၼ်ၼႄလၢႆးတတ်းတေႃႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇထႅင်ႈၼေႃႈ။ တတ်းတေႃႇမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ တေပဵၼ်လၢႆးႁၢႆတူဝ်ပဵၼ်ၽုၼ်ႇၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ႁၢႆတူဝ်ပဵၼ်ၽုၼ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ ႁဝ်းတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈၼေႃႈ။ ၶွင်ႁၵ်ႉယဝ်ႉလႆႈၽၢတ်ႇယၢၼ်ၼႆ ဢမ်ႇမီးၵေႃႉလႂ်ၶႂ်ႈပဵၼ်၊ ၽၢႆႇၸၢႆးပဵၼ်ၵေႃႉယွမ်းလႄႈ ဢမ်ႇၵိုင်ႇထိုင်ၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတေမႃးတတ်းတေႃႇၵၼ် ၼႂ်းလၢႆးတတ်းတေႃႇမၼ်း ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆ လၢႆးတတ်းတေႃႇၼႂ်းၾူၼ်းဝႆႉၼေႃႈ၊ ၼႂ်းၾူၼ်းႁဵတ်းလႆႈၼႆၼေႃႈ။ ၶဝ်ၵေႃႈႁႃလၢႆးမၼ်းမႃး တေမႃးသွၼ်ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၼေႃႈ။ ႁဝ်းတူၺ်းလၢႆးႁဵတ်းၸွမ်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ႁဝ်းၶဝ်ႈမႃးတီႈပရူဝ်ႇၵရႅမ်ႇ ၶၢႆႉမတ်ႉတိူဝ်ႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းၶဝ်ႈမႃးၼႃႈတႃၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးႁဵတ်းမိူၼ်ၸိူင်ႉႁဝ်းယၢမ်ႈႁဵတ်းၼေႃႈ။ မႃးတီႈမီႇတီႇယႃႇတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးၶဝ်ႈမႃးတီႈမီႇတီႇယႃႇတူဝ်ၼႆႉယဝ်ႉၵေႃႈ ၵေႃႈဢဝ်ပႅၵ်ႉၵရၢင်းမၼ်းဝႆႉၵွၼ်ႇ။ ပႅၵ်ႉၵရၢင်း ဢဝ်သီသင်ၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ၊ ၶဝ်ႈမႃးၼႂ်းဢၼ်ၼိုင်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်သီလွင်တၢင်းလင်မၼ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ ၸၼ်ဝႆႉႁႂ်ႈယၢဝ်းယၢဝ်းၼႆ ၵမ်းၼိုင်ႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းထၢႆႇဝႆႉမႃးၼၼ်ႉ ဢၼ်ထၢႆႇဝႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းတေႁဵတ်းမၼ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ ဢဝ်မႃးတီႈလေႇယိူဝ်ႇတူဝ်ၼႆႉ။ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢဝ်တီႈၼႆႈၼႆ မၼ်းတေဢဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမႃးလႆႈ ဢဝ်တီႈၼႆႈၵေႃႈ ပေႃးဢဝ်မႃးၸၢၵ်ႇတီႈၼႆႈ မႃးၸၢၵ်ႇတီႈမီႇတီႇယႃႇတူဝ်ၼႆႉ မၼ်းတေ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁဝ်းတေသွၼ်ႉၵၼ်လၢႆလၢႆဢၼ်လႆႈၼေႃႈ။ တႄႇပေႃးႁဝ်းမႃးတီႈလေႇယိူဝ်ႇတူဝ်ၼႆႉၼႆ မၼ်း ပေႃးမႃးတီႈၼႆႈလႆႈ မၼ်းတေသွၼ်ႉၵၼ်လႆႈၼေႃႈ။ မၼ်းမႃးတီႈမီႇတီႇယႃႇတူဝ်ၼႆႉ ပေႃးၶဝ်ႈၵႂႃႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းထၢႆႇဝႆႉ ဢၼ်ႁဝ်းထၢႆႇဝႆႉၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ဢဝ်လႆႈမႃးဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဢၼ်ၼိုင်ႈၸိူင်ႉၼႆ ဢဝ်ၽႂ်ယႂ်ႇဝႃႈ ဢဝ်လႆႈၶဝ်ႈမႃးဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉ ၼႆႉ ႁႂ်ႈတဵမ်ၼႃႈၸွင်ႈပႅတ်ႈလႄႈၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈလိူၵ်ႈတူၺ်း တီႈဢၼ်ႁဝ်းၼၼ်ႉၼေႃႈ၊ တီႈဢၼ်ႁဝ်းတေၶႂ်ႈႁႂ်ႈႁၢႆၼေႃႈ။ ႁဝ်းလိူၵ်ႈ ႁဝ်းတေၶႂ်ႈႁႂ်ႈႁၢႆတီႈႁိမ်းၸွင်ႈလႂ်ၼႆၵေႃႈ တီႈၼၼ်ႈ ၸၼ်ႁႂ်ႈယၢဝ်းထႅင်ႈၼေႃႈ။ ၸၼ်ႁႂ်ႈယၢဝ်း တႄႇဝႃႈ ႁဝ်းတေဢဝ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈႁၢႆတီႈႁိမ်းၸွင်ႈလႂ်ၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းတတ်းဢဝ်မွၵ်ႈၵႃႈၼၼ်ႉၵူၺ်း ဢိတ်းၵူၺ်း။ ႁဝ်းတေဢဝ်ဢၼ်ၼၼ်ႉမႃးၵႆႈၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ႁဝ်းတေဢဝ်ဢိတ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယူႇမွၵ်ႈလင်ၼႆႉ။ တေဢဝ်ႁိမ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ တီႈဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းမိုဝ်းႁဝ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ တေဢဝ်ႁိမ်းၼႆႉ။ တေဢဝ်ႁိမ်းၼႆႉ ဢိတ်း။ တေဢဝ်တီႈၼႆႈၵွၼ်ႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈ ၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈဢွၵ်ႇသီလိူင်လိူင်ၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈၵဵမ်းၾႆးၼႆႉၼေႃႈ၊ ႁဝ်းတေတတ်းပႅတ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇသၢႆႉမၼ်းၼႆႉဢွၵ်ႇ၊ တတ်းၽၢႆႇသၢႆႉဢွၵ်ႇၼႆၵေႃႈ ႁႂ်ႈၼႆ မၼ်းၵေႃႈတေလႆႈမႃးႁႂ်ႈၼႆ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေႃႇယဝ်ႉ မိူဝ်ႈယဝ်ႉ မၼ်းတေဢဝ်မွၵ်ႈၵႃႈႁိုဝ်။ တေႁႂ်ႈႁၢႆမႃးမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ။ မွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ ဢဝ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တတ်းပႅတ်ႈၽၢႆႇၶႂႃၵမ်းၼႆႉ။ ႁဝ်းလႆႈမႃးဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ဢိတ်းၼိုင်ႈ၊ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ ၸၼ်မႃးႁႂ်ႈသုတ်းသုတ်းႁႂ်ႈၵွၼ်ႇ။ ၸၼ်မႃးသုတ်းသုတ်းၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉ ဢႅပ်ႉၾႅၵ်ႉဢၼ်ႁၢႆတူဝ်ၼၼ်ႉမၼ်းၼႃႇ ပေႃးဝႃႈၽႂ်ပႆႇမီးၼႆၵေႃႈ ၼႆၼေႃႈ တႅမ်ႈၶဝ်ႈၵႂႃႇဝႃႈ ၼႆႉ ဢႅပ်ႉၾႅၵ်ႉ ၵၢႆပဵၼ်ၽုၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶဝ်ႈဢႃႈ တီႈၼႆႈ မၼ်းတေမီးပၼ်ႁဝ်းမူတ်းယဝ်ႉၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ် ႁၢႆပဵၼ်ၽုၼ်ႇၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၽုၼ်ႇၶဝ်ႈဢႃႈၼႆၼေႃႈ၊ မၼ်းတေပဵၼ်ၽုၼ်ႇႁၢႆဝႆႉၼၼ်ႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ မၼ်းတေမီးထႅင်ႈ မၼ်းတေမီးယဝ်ႉၼႂ်းလၢႆးလဵဝ်ၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ်တူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈတေပဵၼ် ဢၼ်ပဵၼ်တူဝ်ၽႅတ်ႉမၼ်းၼႃႇ၊ ဢၼ်ပဵၼ်တီႈၽႅတ်ႉဢဝ်တူဝ်ႁဝ်းႁၢႆဝႆႉၼၼ်ႉ။ ၼႆႉတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ပေႃးၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇလူတ်ႇဢဝ်တူဝ်ၼႆႉမႃးၵွၼ်ႇ ၼႆႉၼေႃႈ၊ ၸိုဝ်ႈဢႅပ်ႉၾႅၵ်ႉၶွင်ႁဝ်း ၶဝ်ႈမႃးတီႈၶျွင်ႈတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈလူတ်ႇဢဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇတူဝ်ၼႆႉ ပေႃးလႆႈမႃး လႆႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇတူဝ်ၼႆႉမႃး ႁဝ်းၵေႃႈ ဢၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဢၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈ ပေႃးႁဝ်းလူတ်ႇမႃးၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးတီႈလေႇယႃႇၼႆႉထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ မႃးတီႈလေႇယႃႇၼႆႉ ၵႂႃႇဢဝ်ဢၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဢၼ်ႁဝ်းလူတ်ႇမႃးမိူဝ်ႈၵႆႈၼေႃႈ၊ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၾုၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၼႆႉမႃးတင်ႈ ဢဝ်ဢၼ်ပဵၼ် ဢၼ်ၽႅတ်ႉမၼ်းၼႃႇ ဢၼ်တေႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းႁၢႆၵႂႃႇၼၼ်ႉ ဢၼ်တူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢၼ် မၼ်းတေၽႅတ်ႉၵႂႃႇႁႂ်ႈၼႆၼေႃႈ၊ မၼ်းတေၽႅတ်ႉၶဝ်ႈၵႂႃႇႁႂ်ႈၼႆ။ မၼ်းတေမီးလၢႆလၢႆမဵဝ်းၼႃႇၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ ၶဝ်ၵဵဝ်ႇၵၼ်လႆႈၼႆ ၶႂ်ႈၽႅတ်ႉလၢႆးလႂ်ၼႆၵေႃႈ တူၺ်းဢဝ်ဢေႃႈၵေႃႈ တတ်းဢဝ်ႁိမ်းၼၼ်ႉၵူၺ်းၼေႃႈ။ မၼ်းတေမီးလၢႆလၢႆမဵဝ်းၼႃႇ ၶဝ်ႁဵတ်းမႃးပၼ်ႁဝ်းၵေႃႈ ဢဝ်ၼမ်ႇပႃႇ 2 ယူႇ ႁိမ်းၼႆႉၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ၸဝ်ႈႁဝ်းတေဢဝ်ၼမ်ႇပႃႇ 3 တူဝ်ၼႆႉၼႆ ႁဝ်းမႃးၼဵၵ်းတီႈၼႆႈၼႆ ႁဝ်းတတ်းပႅတ်ႈဢၼ်ပဵၼ်ၽၢႆႇသၢႆႉမၼ်းၼႆႉၵမ်းၼိုင်ႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ တေႃႇႁႂ်ႈယဝ်ႉတီႈလႂ် မၼ်းတေတေႃႇႁႂ်ႈဢၼ်ပဵၼ်သီသွမ်ႇမၼ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်ႈၵႂႃႇႁၢႆၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ၊ ဝႃႈၶဝ်ႈမႃးၺႃးတီႈသၢၵ်ႈၶဵဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၵမ်းၼိုင်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ တတ်းဢွၵ်ႇပႅတ်ႈၽၢႆႇၶႂႃ။ ႁဝ်းတေလႆႈဢၼ်ၼႆႉဢိတ်းၼိုင်ႈၼေႃႈ၊ ႁဝ်းတေလႆႈဢၼ်ၼႆႉဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ပေႃးယဝ်ႉၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ ၵမ်းၼႆႉသမ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်မႃးႁႂ်ႈၺႃးသႂ်ႇတီႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁဝ်းမိူဝ်ႈၵႆႈ။ ၸၼ်မႃးၽၢႆႇသၢႆႉၼႆႉ ပေႃးၶဝ်ႈမႃးတီႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉ ဢဝ်ၼဵၵ်းႁႂ်ႈ ၼဵၵ်းတီႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉ ၼဵၵ်းတီႈဢႅပ်ႉၾႅၵ်ႉၼႆႉၵမ်းၼိုင်ႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈတဵမ်ၼႃႈၸေႃးပႅတ်ႈႁေ ပေႃးဝႃႈ ဢမ်ႇၶႂ်ႈႁႂ်ႈတဵမ်ၵေႃႈ ပေႃးသမ်ႉ ဢဝ်တေ မၼ်းတေဝႃႈ မၼ်းတေလိူမ်ႈတင်ႈတႄႇမိုဝ်းမႃးၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ႁဝ်းတေႁဵတ်းၼႂ်းပုင်ႇသၢမ်မၼ်းၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးႁဵတ်းႁႂ်ႈသီသွမ်ႇၼႆႉႁၢႆၵွၼ်ႇ။ ႁဵတ်းႁႂ်ႈသီသွမ်ႇၼႆႉႁၢႆၵမ်းၼိုင်ႈ။ မႃးတီႈဢၼ်ဝႃႈ ၶရူဝ်ႇမႃႇၶီႇၼႆႉ တူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးၶဝ်ႈမႃးတီႈၶရူဝ်ႇမႃႇၶီႇတူဝ်ၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈ ပိုတ်ႇၶရူဝ်ႇမႃႇၶီႇႁဝ်းၼႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်သီၶဵဝ်တၢင်းၼႂ်းတေႁၢႆၵႂႃႇ။ ၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆ သီၶဵဝ်တၢင်းၼႂ်း တေႁၢႆၵႂႃႇ။ ႁဝ်းယႃႇပေဢဝ်သီၶဵဝ်ႁၢႆတၢင်း၊ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်သီသွမ်ႇၼႆႉ ႁၢႆတၢင်းၼေႃႈ။ ႁဝ်းမႃးၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈဢၼ်ဝႃႈ သီလၵ်းတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ မႃးတီႈၼႆႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇဢဝ်သီသွမ်ႇၼႆႉၶိုၼ်ႈမႃး၊ သီၶဵဝ်ၼႆႉ လူင်းၵႂႃႇ ႁႂ်ႈပဵၼ်သုၼ်ပႅတ်ႈ ႁဵတ်းၼႆ။ ႁဵတ်းၼႆ ဢၼ်သီသွမ်ႇတေႁၢႆၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈ မၼ်းပႆႇႁၢႆလီၼႆၵေႃႈ ပပ်ႉတူၺ်းၼေႃႈ၊ ပပ်ႉၶဝ်ႈပပ်ႉဢွၵ်ႇၸၢမ်းတူၺ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈ ၼႆႉ မၼ်းတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ႁႂ်ႈၶဝ်ႈၼႂ်းၼိူဝ်ႉသီၶဵဝ်ၵႂႃႇၵွၼ်ႇပႅင်း။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပႆႇႁႃလိၼ်မႃးၼွင်ႇၼႆႉထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ပႆႇယဝ်ႉၵေႃႈ ၶိုၼ်းဢွၵ်ႇမႃး ယဝ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈလိူမ်ႈ မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ မၼ်းတေႁၢႆ တေလိူမ်ႈႁၢႆတီႈမိုဝ်းႁဝ်းမႃးၼႆႉၼႃႇၼေႃႈ။ မၼ်းတေႁဵတ်းၼႆ မၼ်းတေလိူမ်ႈႁၢႆတီႈမိုဝ်းမႃးၼႆႉ ပိုပ်ႉ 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 မၼ်းပႆႇလႆႈတင်းတူဝ် ႁဝ်းၵေႃႈ ၶယၢႆႁႂ်ႈယႂ်ႇထႅင်ႈၼိုင်ႈ ႁဵတ်းၼႆ ႁႂ်ႈလႆႈတင်းမူတ်း ႁႂ်ႈၸၼ်ႁႂ်ႈမူတ်းတိူၵ်ႈတိူၵ်ႈၼၼ်ႉလႄႈ ႁဵတ်းၼႆ မၼ်းတေလိူမ်ႈလႆႈ မၼ်းတေလႆႈတီႈမိုဝ်းႁဝ်းမႃးတင်း ၸၼ်မႃး ၸၼ်မႃး မၼ်းတေမႃးႁႂ်ႈၼႆႉ မၼ်းတေလိူမ်ႈ မၼ်းတေတႄႇၸႃႉတီႈမိုဝ်းႁဝ်းၶိုၼ်ႈမႃးတၢင်းၼၼ်ႉၼႃႇ။ ၸၼ်မႃးၸၢမ်းတူၺ်း ၸၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမႃးၸၢမ်းတူၺ်းၼႆၼေႃႈ။ မၼ်းတေလိူမ်ႈၽႅတ်ႉဢဝ် တင်ႈတႄႇတီႈမိုဝ်းႁဝ်းၼႆႉ ၶိုၼ်ႈမႃးၼႃႇ။ ႁဝ်းၶႂ်ႈလိူမ်ႈတႄႇ တင်ႈတႄႇၶိုၼ်ႈမႃးၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်ႁႂ်ႈ ဢဝ်ဢႅပ်ႉၾႅၵ်ႉၼႆႉ ဢဝ်ႁႂ်ႈတင်ႈတႄႇၶိုၼ်ႈမႃးၼႆၼႃႇၼေႃႈ။ ဢဝ်ပၼ်ႇၼႃႇ မၼ်းဢဝ်ပၼ်ႇလႆႈလူး ဢၼ်ပဵၼ်တူဝ်ၶဵဝ်ၶဵဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႇၶေႇ ႁဝ်းတေဢဝ်တင်းမိုဝ်းၼႆႉမႃးၼႆႉ တေလိူမ်ႈၽႅတ်ႉ ႁႂ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ တူၺ်းမိုဝ်းဢၼ်ၼႆႉ တေၽႅတ်ႉမႃးၼႆႉ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းလႆႈၸိူင်ႉၼႆယဝ်ႉ ႁဝ်းၵေႃႈႁႂ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ တတ်းပႅတ်ႈႁႂ်ႈၵွၼ်ႇ မၼ်းၵေႃႈတေႁၢႆပႅတ်ႈမူတ်းႁႂ်ႈၼႆၼေႃႈ။ တႅပ်းပႅတ်ႈတူဝ်ၼႆႉႁေ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းတွင်ႈလူဝ်ႇလႆႈ ပၼ်းထိုၵ်းတူဝ်ၼႆႉဝႆႉၵမ်းၼိုင်ႈၵွၼ်ႇ။ ပၼ်းထိုၵ်းၸိူင်ႉႁဝ်းဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ ပၼ်းထိုၵ်းဝႆႉဝီႇတီႇဢူဝ်ႇတူဝ်ၼႆႉၵမ်းၼိုင်ႈ။ မၼ်းၼႆႉ သႂ်ႇတီႈဢၼ်ၼမ်ႉမၢႆသီ ဢၼ်ပဵၼ်ဢၼ်ႁဝ်းႁဵတ်းဝႆႉၼၼ်ႉ ႁဝ်းတင်ႈၸိုဝ်ႈလႆႈၼေႃႈ။ ၸိူဝ်းဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၸိုဝ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆၼေႃႈ ႁဝ်းတေတင်ႈၸိုဝ်ႈဝႃႈ ႁၢႆတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ တေမႃးႁၢႆတူဝ်ၵေႃႈလႆႈ။ တေမႃးႁၢႆတူဝ် ဢၼ်ႁဝ်းတတ်းဝႆႉမိူဝ်ႈၵႆႈၼေႃႈ ဢၼ်သီၶဵဝ်ၼၼ်ႉမႃး ႁဝ်းမႃးပၼ်းထိုၵ်းဝႆႉၵမ်း မႃးတီႈဝႃႈ သျႄးတူဝ်ၼႆႉ ယဝ်ႉၵေႃႈ ဢႅၵ်ႉပွတ်ႉတူဝ်ၼႆႉ ၶၢမ်ႈပႆၵွၼ်ႇ မၼ်းတေပၼ်းထိုၵ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဝႆႉၵမ်း။ ဢဝ်လႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢႅၵ်ႉပွတ်ႉ ယဝ်ႉ ပဵၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇယဝ်ႉၼႆၼေႃႈ ႁဝ်းၶိုၼ်းမႃးဢဝ်ဢၼ်မႂ်ႇၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ မၼ်းတေသႂ်ႇတီႈပွၵ်ႈၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးဢဝ်ဢၼ်မႂ်ႇၼႃႇ ယဝ်ႉၶိုၼ်းႁဵတ်းမိူၼ်မိူဝ်ႈၵႆႈၼႆႉၵေႃႈ ပႅၵ်ႉၵရဝ်ႇ သင်ဢဝ်မႃးမိူၼ်ၵဝ်ႇႁေ ၶဝ်ႈမႃးတီႈၼႆႈယဝ်ႉၵေႃႈ သၼ်ႇတီႈၼႆႈ ၵေႃႈယဝ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းဢႅၵ်ႉပွတ်ႉမၼ်းယဝ်ႉမိူဝ်ႈၵႆႈၼေႃႈ မႃးတီႈလေႇယႃႇၼႆႉႁေ မႃးတီႈလေႇယႃႇ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ႁဝ်းဢႅၵ်ႉပွတ်ႉယဝ်ႉမိူဝ်ႈၵႆႈၼႃႇ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ။ ၼႆႉၶဝ်ႁဵတ်းၸၢမ်းတူၺ်း ၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ႈမႃးၼႆႉ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၵေႃႈ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ တေပဵၼ်သီၶဵဝ်ႁေၼႆႉ ႁၢႆၶဝ်ႈမႃးပုပ်ႉၼႆႉ တႄႇဝႃႈ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်းမၼ်း ႁဝ်းယႃႇပေၼႅတ်ႈဢဝ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမႃး ႁဝ်းဢဝ်ၼၼ်ႉမႃးတၢင်းၵွၼ်ႇ ဢဝ် ႁဝ်းတေၶႂ်ႈၵေႃႈ ပေႃးတီႈလႂ်ၼႆႉ ႁဝ်းဢဝ်ဢၼ်ပဵၼ်ထၢတ်ႈပုင်ႇတၢင်းလင်မၼ်းၼၼ်ႉမႃးၼေႃႈ ထၢတ်ႈပုင်ႇဢၼ် မၼ်းၸဝ်ႈ ႁဝ်းတေၶႂ်ႈၵေႃႈ ပေႃးတီႈလႂ်ၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၸဝ်ႈ ၶဝ်တေဢဝ်ထၢတ်ႈပုင်ႇဢၼ်မႃး ၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵေႃႈႁၢႆ တေႁၢႆၼႂ်းႁွင်ႈၼၼ်ႉၼႃႇ ၶဝ်မၼ်းတေမီးယူႇထၢတ်ႈပုင်ႇၼႂ်းႁွင်ႈ ၸိူင်ႉၼႆ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၼဵၵ်းႁႂ်ႈတဵမ်ၼႃႈၸေႃးဝႆႉၼႆ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၵေႃႈ တေမီးဝႆႉၼႆၼႃႇ တႄႇဝႃႈ မၼ်းပႆႇပေႃႇမႃးတၢင်းၼႃႈလႃႇၼႆ ႁဝ်းမႃးၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈၼႆႈ ႁႂ်ႈမႃးၽႅဝ်တၢင်းၼႃႈ ၼမ်မႃးတၢင်းၼႃႈ တူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ပုပ်ႉ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၵေႃႈ တေမႃးယူႇတၢင်းၼႃႈႁႂ်ႈၼႆႉ တူဝ်ၼႆႉၵမ်းၼႆႉ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ ဢၼ်ပဵၼ်ထၢတ်ႈပုင်ႇ ဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈ တီႈဢၼ်ႁဝ်းတေၵႂႃႇၸုၵ်းႁႂ်ႈႁၢႆတူဝ်ၼၼ်ႉ မၼ်း ႁဝ်းတေၶႂ်ႈဢဝ်ထၢတ်ႈပုင်ႇဢၼ်လႂ်ၼႆၵေႃႈ ယူႇတီႈႁဝ်းဢဝ်မႃးၼၼ်ႉၼေႃႈ။ ၶႂ်ႈႁၢႆတီႈလႂ်ၵေႃႈ ဢဝ်ထၢတ်ႈပုင်ႇမႃးဝႆႉ ၼႆၵေႃႈ ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇတူဝ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈတဵမ်ၼႃႈၸေႃးဝႆႉၼႆ ပုပ်ႉ မၼ်းၵေႃႈတေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ႁဝ်းၵေႃႈ လိူၼ်ႈမႃးတီႈၼႆႈၵမ်းၼိုင်ႈ မႃးဢဝ် မႃးပိုတ်ႇၶရူဝ်ႇမႃႇၶီႇၼႆႉၼေႃႈ မႃးပိုတ်ႇၶရူဝ်ႇမႃႇၶီႇ ႁႂ်ႈသီၶဵဝ်ဢၼ်ၼႆႉႁၢႆ ပေႃးဝႃႈသီၶဵဝ်တၢင်းလင်ႁေ မၼ်းၵေႃႈတေႁၢႆၽွမ်ႉၽွမ်ႉၵၼ်ၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ပိုပ်ႉ ၼႃႇ တေႁၼ်ဢၼ်ပဵၼ်ထၢတ်ႈပုင်ႇတၢင်းလင်ႁဝ်းဢႃႉ ႁဝ်းၶႂ်ႈႁႂ်ႈၵေႃႈႁၢႆတီႈလႂ်ၼၼ်ႉ တေႁၼ်တီႈၼၼ်ႈဢႃႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းမႃးပပ်ႉႁႂ်ႈႁၢႆပဵၼ်မူတ်းမူတ်းၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ သီလၵ်းၼႆႉၵေႃႈ ဢဝ်ႁႂ်ႈပဵၼ်သီၶဵဝ် ၼႃႇ သီၶဵဝ်တီႈၼႆႈၵေႃႈႁၢႆဝႃႈႁၼ် ၵမ်းၼႆႉႁႂ်ႈမၼ်းတၢင်းလင်ၼႆႉပႆႇႁၢႆ တေႁဝ်းပပ်ႉၶိုၼ်ႈ ပပ်ႉလူင်းၸၢမ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ပပ်ႉၶိုၼ်ႈပပ်ႉလူင်း ၸၢမ်းတူၺ်း။ မွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ မၼ်းတေႁၼ် ၼႆႉတေသၢၵ်ႇၶဵဝ် တေႁၢႆပဵၼ်မူတ်း ၵိုတ်းတူဝ်ႁဝ်းဝႆႉၼႆႉ ၵေႃႈလႆႈဝႃႈ သၢၵ်ႇၶဵဝ်ႁၢႆမူတ်းယဝ်ႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉႁဝ်းမႃးၼႆႉၵေႃႈ တီႈၼႆႈ ၵေႃႈယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈဢဝ်ဢၼ်ပဵၼ်ဢႅပ်ႉၾႅၵ်ႉၾုၼ်ႇမႃးၼေႃႈ။ ႁဝ်းဢဝ်ဢႅပ်ႉၾႅၵ်ႉၾုၼ်ႇမႃးတီႈလႂ်ၼႆႉ ဢဝ်ဢႅပ်ႉၾႅၵ်ႉၾုၼ်ႇတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ႁဝ်းဢဝ်ဢႅပ်ႉၾႅၵ်ႉတူဝ်ၼႆႉၶဝ်ႈမႃးဢေႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈႁဝ်းတေတတ်းဢၼ် ႁိမ်းၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႆႉတေပဵၼ်ၾုၼ်ႇႁၢႆၵႂႃႇႁႂ်ႈၼႆၼေႃႈ။ ၾုၼ်ႇတေမႃးပတ်ႉဢဝ်တူဝ်ႁဝ်းႁၢႆၶဝ်ႈႁႂ်ႈၼႆ ပိုပ်ႉႁႂ်ႈၼႆ ႁဝ်းတွင်ႈဢဝ်ႁိမ်းၼႆႉ ႁိမ်းမိူဝ်ႈဢၼ်တေ တေမႃးၼႆႉ ႁိမ်းၼႆႉၼေႃႈ ႁႂ်ႈၵိုတ်းဢိတ်းဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ ၵိုတ်းၵေႃႈလႆႈ ဝႃႈဢဝ်သုတ်းလႂ်တႄႉတႄႉ ဢဝ် ယႃႇႁႂ်ႈၵိုတ်းဢိတ်းၵေႃႈလႆႈ ဢဝ်ႁႂ်ႈလိူမ်ႈတၢင်းၼႆႉ သၢၵ်ႇၶဵဝ်မႃး ယဝ်ႉၵေႃႈ ၶႅပ်းပႅတ်ႈၽၢႆႇၶႂႃ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဝ်းတေဢဝ်ႁႂ်ႈမႃး ပိုပ်ႉ ႁႂ်ႈၼႆႉ ပေႃးၶဝ်ႈၵႂႃႇမူတ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ပေႃးႁၢႆဢွၵ်ႇပဵၼ်မူတ်းယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဝ်းၵေႃႈမႃးၼဵၵ်းသႂ်ႇတီႈၼႆႈထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ၊ ဢဝ်တတ်းပႅတ်ႈၽၢႆႇၶႂႃၵမ်းၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၸၼ်ဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမႃး ၶဝ်ႈမႃး ႁႂ်ႈမႃးမႅၼ်ႈဢဝ်ၵၼ်တင်း မိူဝ်ႈလဵဝ်ၼႆႉ သၢၵ်ႇၶဵဝ်ပႆႇႁၢႆၼေႃႈ။ ႁဝ်းဢဝ်မႃးၼႆႉ သႂ်ႇတီႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၵမ်း၊ ႁဝ်းမႃးပိုတ်ႇၶူဝ်ႇမႃႇၶီႇထႅင်ႈတူဝ်ၼႆႉၵွၼ်ႇၼေႃႈ။ ပိုပ်ႉ ပိုတ်ႇၶူဝ်ႇမႃႇၶီႇ မၼ်းတေၵိုတ်းၾုၼ်ႇၼႃႇလၢႆၵမ်းၼႃႇ။ သၢၵ်ႇသီၶဵဝ်ပႆႇႁၢႆလီၼေႃႈ၊ ဝႃႈသီၶဵဝ်ပႆႇႁၢႆၼႆႉ ပပ်ႉၶိုၼ်ႈပပ်ႉလူင်း ၸင်ႇမႃးၵႆႉၵၼ်ထႅင်ႈၼေႃႈ။ ၼႃႈ ပပ်ႉၶိုၼ်ႈပပ်ႉလူင်း ၸင်ႇမႃးၵႆႉၼႆႉ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁဵတ်းၼႆ ပေႃးဢၼ်ပဵၼ်သီၾုၼ်ႇႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းသီ မၼ်းဢမ်ႇပႆႇမိူၼ်ၾုၼ်ႇလီဢႃႈ၊ ႁဝ်းမႃးပပ်ႉသီၼႆႉထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈ။ လႄႈ ၼႆႉသႂ်ႇတီႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁဝ်းၼႆႉၵမ်းၼိုင်ႈ ၵေႃႈတေဢွၵ်ႇမႃး လိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈ လိူၼ်ႈၶိုၼ်ႈၼႆႉၼႆ။ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႂၢမ်းထိုပ်ႇၼႆႉၼႃႇ၊ ၶႂၢမ်းထိုပ်ႇၼႆႉ တေပဵၼ်ႁႂ်ႈႁၼ်ဢိတ်းၼိုင်ႈၼႆႉ ႁႂ်ႈႁၼ်ၼမ်ၼမ်ၼႆႉၼႃႇ၊ မၼ်းၵေႃႈ တွင်ႈဝႃႈ ႁႂ်ႈမွၵ်ႈ 100% ၼႆၵေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ထႅင်ႈသီမၼ်းၼႃႇ၊ သီမၼ်းၵေႃႈ တူဝ်ၵွင်ႈသီတူဝ်ၼႆႉၼေႃႈ၊ မၼ်းၶိုၼ်ႈမႃးတၢင်းၼိူဝ်ၼႆႉ တူဝ်ၵွင်ႈသီတူဝ်ၼႆႉ မႃးတီႈၼႆႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ မႃးလိူၵ်ႈသီဢၼ်ႁဝ်းၶႂ်ႈ ဢၼ်ႁဝ်းၵျိူၵ်ႈၼေႃႈ၊ ၼႆႉ သီၼႆႉၵေႃႈ တေပိၼ်ႇႁူဝ်ၵၼ်ၼႆႉ။ ပေႃးဢဝ်သီၼႆႉၼႆၵေႃႈ တေပဵၼ်သီလႅင်။ ႁဝ်းၵျိူၵ်ႈသီလႂ်ၼႆၵေႃႈ ဢဝ်ႁႂ်ႈမိူၼ်သီၾုၼ်ႇၼၼ်ႉၼႃႇၼေႃႈ။ ၵၢႆပဵၼ်ၾုၼ်ႇၼႆႉ ႁဝ်းတေႁႂ်ႈမိူၼ်ၾုၼ်ႇ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးဢဝ်ႁႂ်ႈသီမိူၼ်တူဝ်ၼႆႉ မိူၼ်ၾုၼ်ႇၼိတ်ႉၼိုင်ႈ။ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ။ ၵမ်းၼႆႉ မႃးႁႂ်ႈမႅၼ်ႈဢဝ်ၵၼ်လီလီလီဢႃႇ။ ပိုပ်ႉ ၼႆႉၼႃႇ ၾုၼ်ႇၼႆႉ မၼ်းတေလိူမ်ႈမႃး ၾုၼ်ႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၾုၼ်ႇႁဝ်းၼႆႉ မၼ်းတွင်ႈဢဝ်ႁႂ်ႈတဵမ်ၼႃႈၸေႃးမႃးလႄႈ ၵွပ်ႈဝႃႈ ႁဝ်းလူဝ်ႇလႆႈ မၼ်းၶိုၼ်ႈလူင်းၼႃႇ မၼ်းၶိုၼ်ႈႁႂ်ႈ မႅၼ်ႈဢဝ်ၵၼ်တင်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇဢိၼ်ႇ ႁႂ်ႈမႃးၵႃႈႁိုဝ် ႁဝ်းၵေႃႈလဵၼ်ႈၸၢမ်းလႄႈ ၼႃႇ မၼ်းတေလိူမ်ႈမႃးတီႈမိုဝ်းၼႆႉတႃႉၼႃႇ။ တေမႃးတီႈၼႆႈ ႁဝ်းဢဝ်မႃး ဢဝ်တႄႇ ဢဝ်တီႈၸႄႈၼႆႉမႃးတင်း တေမႃးၼႆႉ ပိုပ်ႉ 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 ၼႆႉၼေႃႈ။ ၼႆႉ တီႈၼႆႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၵႂႃႇ မၼ်းဢမ်ႇသိုဝ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ တီႈၼႆႈ မၼ်းဢမ်ႇသိုဝ်ႈၵၼ် ႁဝ်းတေႁဵတ်းၼႆ ႁဝ်းဢဝ်မႃးၼႆႉ ၼႆႉ ဢဝ်လဵၼ်ႈမႃးၸွမ်းၼႆႉၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈလႂ်တီႈမၼ်းဢမ်ႇသိုဝ်ႈၵၼ်ၼႃႇ ၸၼ်မႃးၸွမ်းၼႆႉ ပူၼ်ႉပႅတ်ႈ တီႈမၼ်းသိုဝ်ႈၵၼ်ၼႆႉၼႆႉ ဢဝ်မႃးၼႄသႂ်ႇတီႈဢၼ်ပဵၼ်ႁၢင်ႈၵုၼ်ႇၸႄႇၼႆႉၼေႃႈ ႁၢင်ႈသေႃးၼႆႉၼေႃႈ မႃးၼႄသႂ်ႇတီႈၼၼ်ႈ မႃးၵိုတ်းတူၺ်းမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉၼႃႇ မႃးၵိုတ်းတူၺ်းမွၵ်ႈၵႃႈၼႆႉ ႁႂ်ႈမၼ်းထိုင်ၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ႁႂ်ႈႁၢင်ႇၵၼ်ၸိူင်ႉၼႆ ဢဝ်ၼႄသႂ်ႇတီႈႁၢင်ႈသေႃးၼႆႉၵမ်း ပိုပ်ႉ မႃးၼႄဢပွင်းၼႆႉ မႃးၼႄသႂ်ႇတီႈဢပွင်းၼႆႉၵမ်း ပိုပ်ႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းၸၼ်ဢၼ်ၼႆႉမႃး ၸၼ်ၼႆႉမႃး ႁႂ်ႈ မၼ်းၵေႃႈ ၶယၢႆႇၼႆႉၵေႃႈလႆႈ ႁၼ်ႁႃႉ။ ၼႃႇ ပေႃးယဝ်ႉၵေႃႈ ၸၼ်မႃးထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈ။ ႁၼ်ႁႃႉ ပေႃးယဝ်ႉ ၶိုၼ်းမႃးၸၼ်ၶိုၼ်း ဢဝ်ၼႆႉထႅင်ႈဢိတ်းၼိုင်ႈၼႃႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၼေႃႈ ယဝ်ႉၵေႃႈ ၸၼ်မႃးၼႆႉ။ ၵမ်းၼႆႉတႄႉ မၼ်းၵေႃႈ ဢူဝ်ႇၶေႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ႁဝ်းၶိုၼ်းမႃးလဵၼ်ႈၸၢမ်းၼႆႉ ၼၼ်ႉလႄႈ တီႈ မၼ်းလႆႈပဵၼ်ၸိူင်ႉႁိုဝ်ၼႃႇ မၼ်းလိူမ်ႈပဵၼ်ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပိုပ်ႉ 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 မၼ်းၵေႃႈ တေပဵၼ်ၸိူင်ႉၼႆၵႂႃႇပႅတ်ႈ။ ပိုပ်ႉ ပိုပ်ႉ ယူႇတီႈဝႃႈ ၽႂ်တေၵႆႉႁဵတ်း ၽႂ်တေၵႆႉတတ်းတေႃႇဝႃႈ ၽႂ်တေ မၼ်းတေ ဢၼ်ၼႆႉ တေမိူၼ်ၼႆ ၽႂ်ၼႃႇ မၼ်းတေလႆႈႁဵတ်းၵႂႃႇ ၵမ်းလွႆးလွႆးၶႃႈၼေႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်တေမႃးသွၼ်ၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၶဝ်မႃးလၢတ်ႈၼႄ လၢႆးတတ်းလၢႆးႁဵတ်းမၼ်းၵေႃႈၼေႃႈ မၼ်းဝႃႈ မၼ်းႁဵတ်းၸိူင်ႉႁိုဝ်ၸိူင်ႉၼႆၼႃႇ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၵေႃႈ ၵႂႃႇထၢႆႇၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉၼႆၵေႃႈ ၶဝ်မႃးႁဵတ်းၶႅမ်ႉၶႅမ်ႉၸိူင်ႉၼၼ်ၵေႃႈလႆႈၼေႃႈ။ ပေႃးဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်ၵျိူၵ်ႈဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၼႆႉၼႆၵေႃႈ ယႃႇပေလိုမ်း ၼဵၵ်းတိတ်းတၢမ်းဝႆႉပၼ်ၶျွင်ႈၶႃႈၼႆႉၼေႃႈ။ ပေႃးဝႃႈၶႃႈမႃးသွၼ်ယၢင်ႇပႃႇတီႇမႃးၼႆၵေႃႈ ဢူၺ်းၵေႃႉၶဝ်တေလႆႈႁၼ်တၢင်းပိူင်ၶႃႈၼေႃႈ။